SARS-CoV-2 virusu diil ani heptän kaybelsin, nicä buna çoyu insan umutlanardı. Ama hastaların sayısı respublikada bitki vakıtlar ilerleer. Şindiki zaman Gagauziyanın bolniţalarında koronaviruslan hastalar yok. Avtonomiyada kovid merkezleri, angıları Komratta hem Çadırda açıktı, taa çiçek ayında kapandıydılar. Büünkü gündä çalışmêêrlar. Eer belli ediler kimi olaylar baalı koronavirus hastalıınnan, o kişileri Kişinöv municipiyanın bolniţalarına yollêêrlar. Büünkü gün Komratta da var bir-iki sluçay var. Ani biz onnarı, ne istederiz, bulêrız. Açan onnar danışêrlar bizä temperaturaylan, danışêrlar bizä, hani kafası acıyêr, lomota, odno, drugoye, tretye. Da biz onnarı açan yapêrız test rapid, birkaç hastada bulduk, ani var kovid. Demää, ani büün bizdä otdeleniyada var ölä hastalar yok, zerä biz onnarı koymêêrız bolniţaya poka, zerä yok bizdä prikaz ministerstvodan, ani açmaa koyka po kovidu. Onun için kim bu hastalıkla biz bulêrız, taa hastalar tyažolıy, onnarı biz yollêêrız poka Kişinöva. Semeynıy vraçlara, bakêrlar hastayı, skoroy pomoşa obraşaţa olarsaydılar, onnar bularsaydılar ölä ani lääzım hastayı koymaa bolniţaya, onnar söleerlär, nereyi Kişinöva götürmää, angı bolniţaya. Çadır-Lunga dolay bolniţasında durum hep ölä. Kovid merkezi çalışmêêr, neçinki hastaların sayısı az. Eer insanda belli ediler bu virus, onnarı hep ölä Kişinöva yollêêrlar. За последние 10 дней у нас было зарегистрировано два случая обращения. Bitki 10 günün süresindä bizdä belli edildi iki danışmak bolniţaya. Bulundu iki hastalık olayı uşaklarda da. Bir uşaa Kişinöva yolladık. Biri evdä ilaçlanêr, neçinki anası istämedi gitmää bolniţaya da istedi evdä onu ilaçlamaa. Başka olaylar belli edilmedilär. Помощи был перенаправлен в республиканское учреждение в Кишинёв. Больше за последние дни регистрации новых случаев у нас именно из обращений в приёмный покой не было. Kişinöv municipiyanın hızlı medik yardımın institutuna COVID-19 hastalıınnan aar paţientlar var. Kimisi onnar İVL aparatında koşulu. Ki bu takım olaylar belli edilmesin, mediklär vakţinayı nasaat ederlär. Bakmayarak ona, ani kuvetlär teklif ederlär insan haşları kullansın, ki korusun kendisini, isteyennär buna hiç yok, urguladı aylä doktorların merkezinin başın yardımcısı Komratta Valentina Fileva. На сегодняшний день мы сохраняем изолятор на первом этаже для осмотра больных с температурой, с подозрением на заболевание. Büünkü gün izolätor ilk etajda işleer, ki hastaları bakmaa, kim yangınnan geler. Hastalar çoyu bolandılar, maskaları taşımêêrlar. Hem istämeerlär kullanmaa onnarı. Var vakţinamız da, ama isteyennär yok. Pek prost, ani bu vakıdı, açan hastalık bir damna durgunduydu, insan kullanmadı, yapsın bu vakıt vakţinayı. Нет желающих на вакцинацию. И очень жаль, что вот этот период затишья в заболевании не было использовано нашими гражданами, не было использовано для вакцинации. Mediţina uzmannarı nasaat ederlär avtonomiyanın yaşayannarına bolanmamaa, ama bakmaa hepsi lääzımnı koronavirusa karşı korunmak kurallarını. İsteerim danışmaa insana, soy ayavlarıma, ani o nestelä, ani vardı bizdä ilerdän kovid için, onnarı savaşsınnar korunmaa, savaşsınnar yapmaa hepsicini o nestelä, predpisaniyalar, ani var, maskaylan, insannan buluşmamaa, nestetmemää, varsa hasta, onnarı deyni olsunnar bir tarafa, da nestetsinnär, srazu çeketsinnär ilaçlanmaa, danışsınnar semeynıy vraçlara, deyni vakıtçasına çeketmää ilaçlamaa, hem bilmää ne o hastalık. Bu sey kovid sey, zaman var çoyu deer, ey, bu grip da, obraşaţa olmêêrlar, durêrlar evdä, a sora açan bitki vakıt geler, uje zor yardım etmää bir şeylän. Koronaviruslan hastalıkların sayısı Moldovada bitki aftanın süresindä 85 proţentä büüdü. Yakın 500 olayadan. Saalıı korumak ministerliinin başın Alla Nemerenkonun laflarına görä, bekleniler pandemiyanın enidän ilerlenilmesi, angısı işindän sora başladı Evropayı kahırlandırmaa. Ama şindiki vakıt türlü zaapetmeklär baalı koronavirus hastalıınnan Moldovada taa yok. Lüdmila Novak, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.